Bai benu manekat alaki, hai mimlil natuin hit tekut ten anbi lasi nu'an an Usneno anbi leku matabu i. Nu'an le' i hai maiti nako sulnu an Wasiat kanal YouTube GKI YKB Uab Meto. Nahunu na ko ne atnen han Usneno, aim alakit at onen. Am Usneno, amfe kai hinef, henati hai mihin hai sanat-sanat sin. Henati nane te ho pmaus ma nakino, he mpoli mbaikoti ale kanan amle'ut. He nek nahik ma naolek kai. Amin. Bai benu manekat alaki, so'it neno i in nakan: Tahin hit sanat. Taubatani anbi mafefa nai Yesaya in sulat, nakan 59, ela 1 talan te ela 15. Mes aim alakit atkius take ela 12. Namneo-namneo, hai tanhais namfau anbi ho humam ma ho matam. Bai benu manekat alaki, leka tatef tok Usneno, hit tamnau hit sanat-sanat sin. Leka tuaf mese nahin nak in natenab, in namolok, in anmo'e lasi amle'ut, in of nakain in monin. Natuin in tebes nak Usneno annek in. Nes na ko nane in of anfani neu lalan amneot. Lalan le' Usneno anlomin nani. Mafefa nai Yesaya an'etu ma naton kit lasi nane. Tob Israel nahin kalo sin anbeo nako Usneno in lomin. Sin anbaikoti ma natotan Usneno in salit. Lasi nane naklil on anbi mo'et-mo'et amle'ut, on le' anmu'i sin aon bian, anhamu'i sin aon bian, nabeo lasi-lasi alekot. Sin fefan nahenu nok lasi moel. Mafefa nai Yesaya naton kit, tob Israel an'au sin sanat neu Usneno. Tob Israel ansakoi neu Usneno nak am nak: Namneo-namneo, hai tanhais namfau anbi ho humam ma ho matam. Usneno annen sin han sakoit, ma ansako sin sanat, ma antopu sin neu lalan amneot. Kais hit mak Usneno in ole na le'uf neu he nafetin kit. Abalbalat leka annen in tob nabeti sin han sakoit, in of ansako ma naknino sin. In of anbaikoti ale kanan sin mo'et amle'ut, natuin in manaikan nai le'uf kun. Natuin lasi nane anmu'i han honet neu kit ok-oke. Aim alakit atbesenu abalbalat nok nek baun ma nek amtaus. Oke te at'au hit sanat-sanat sin. On nane te hit tafe'un hit tenab, hit molok ma hit taos mo'et. Lasi sako sanat anhatani kit, ma nanono kit he tanaoba hit monik on le' Usneno anlomin nani. Leka tuaf mese an'au in sanat ma in tanhais, in nahakeb ma nta'en nok in monin kun, he nasaitan ale kanan amle'ut, ma anmakoe anbi mo'et-mo'et amle'ut. Amin. Aim alakit at onen. Am Usneno, amfe kai nek lomit, henati nok nek baun hai m'au ale kanan hai sanat sin anbi humam ho matam ma anbi hai aon bian sin matan. Amin. Bai benu manekat alaki, nekam niket hem like, subscribe ma ambatin nu'an i neu hi aon bian sin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.